رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадар а, вай Ӏамийначух вайна пайда бар, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла, вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла, وما ذلك على الله بعزيز. Вай керла гӀиллакх дӀадолор ду тахана, адабул джалис аьлла. Джалис, хьо шеца ваха хууш волу хьан накъост ву-кх. Иза муьлханиг лаца веза, цуьнца лело дезаш долу гӀиллакх хӀун гӀиллакх ду, хьахор ду вай, иншааллахӀ. ХӀара бусалба дин хазалла муха ду хьуна аьлча, вай дахарехь вай мел баккха безаш болуш болу ког а вайна билгалбаьккхина хӀара бусалба динехь Дала Къуръан чохь, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисашкахь а, вай дуьненахь а, эхартахь а ирсе дархьама. Иштта хӀокху бусалба дино, хӀокху шариӀатехь вайна Дала Ӏамийна хӀума ша хӀун ду хьуна аьлча, накъост харжара цуьнах муха кхетам хила беза вай, Ӏамийна вайна. Вай стенах лардала деза. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна: «المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل», боху. Ал-маръа, къонах, муьлхха къонах а шен накъостий динехь ву иза. Ша муьлха накъост хоржу, хьожийла иза, боху, вайга, ша хоржучу хенахь накъост, Делахь, и муха ву те аьлла, хьажа-хьажий харжа, боху. ХӀунда аьлча шеца ваха хууш волуш волу накъостах, ша гергарло лелош волуш волу хьаннаххий, цуьнах цхьа лар юьсур ю цуьнан, цхьа асар хир ду цуьнан. Нагахь санна и дика валахь, диканиг Ӏемар ду цуьнан, нагахь санна и вон валахь, цуьнгара вониг Ӏемар ду цуьнан. Цундела, «فلينظر أحدكم من يخالل», боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух цхьаъ хьожийла, ша муьлха накъост хоржу, хьаьнца гергарло леладо, хьаьнца ваха хуу ша, хьажа, боху вайга. «أي أنه لا يليق بالمسلم أن يصاحب كل أحد». Мила валахь, хьаьнца-хьаьнца ваха а хууш, иштта хила везаш вац бусалба стаг, бусалба стаг ша хьаьнца ваха, хьажа-хьаьжна, харжа-хаьржина хила везаш ву. ХӀунда аьлча дика накъост валахь, цуьнгара дика цуьнан хир долу дела, вониг валахь, вониг хир долу дела. Ибн Ӏабдил-Барр бохуш цхьа Ӏеламстаг хилла, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла: «إن المرء يعتاد ما يراه من أفعال من صحبه». Шен накъосто лелош долуш долу хӀума цуьнан марзло-кх, боху, хӀуъа леладахь цо, цунах Ӏема цуьнан, боху, иза. Иза маьӀнехь, иза байташ олучо Ӏадий ибн Зайд бохучо аьлла: «عن المرء لا تسأل», боху. Иза къонахах лаце ма хатта, «وسل عن قرينه», и хьаьнца гергарло лелош ву хьажа, «فكل قرين بالمقارن مقتدي». ХӀора шен накъостий хьажа хир ву хьуна иза. «من ذا الذي يخفى عليك إذا نظرت إلى خدينه», аьлла, иза маьӀнехь ду хӀара. Хадин накъост ву, джалис ву, хьо ваха хууш волуш волу милла стаг ву иза, доттагӀа ву аьлла хьуна хаьржинарг ву иза. Хьо цуьнга хьаьжча хьуна, хӀокхуьнгахь долуш долу хӀума цхьа хӀума къайладер дац хьуна, боху цо. ХӀун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, «ألا يخالط الإنسان من يحمله على غير ما يحمد من الأفعال والمذاهب». Иза цуьнца аса гергарло леладахь, со цхьа Дела реза волчу, Дела реза воцучу хӀуме вуьгур ву-кх цо. Чаккхе цхьа дика хир йоцуш, кхуьнан со дохко йийр волуш волу хӀума цуьнгара, соьгара дер ду-кх, цуьнца аса гергарло лелалур далахь. И санна волуш волу накъост и валахь, тӀаккха хьо цуьнан гена хила, боху, цуьнца цхьаьна ма леладе, боху. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа хаза масал далийна вайна. Абу Муса ал-АшӀарис дуьйцу, Пайхамара аьлла, аьлла: «إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير», аьлла. Дикачу накъостий, вочу накъостий масал стенах тера ду хьуна аьлча, миск лелош волчунна, نافخ الكير, иза эчиг пхьар ву иза. И цо кузнец олу вай цунах. Вот и цо и шен мох тухуш, цхьа чан хӀума иза тӀе дӀайоккхуш. Цунах тера ву хьуна вон накъост, амма дика накъост мисканаш лелош волчух тера ву хьуна баха цо. Мисканаш духкуш, оьцуш лелаш ву. فحامل المسك, миск баха. Миск лелош верг, إما أن يحذيك, цо хьуна совгӀатана лур иза, وإما أن تبتاع منه, я ахь цуьнгара оьцур ду иза, وإما أن تجد منه ريحا طيبة, я цуьнгара хаза хьожа кхетар ю хьуна баха. ونافخ الكير, амма важа эчиг пхьар, إما أن يحرق ثيابك, хьан бедар ягор ю цо, وإما أن تجد ريحا خبيثة, я цуьнгара хьан царе вон хьожа кхетар ю хьуна. Иза масал дара. И бохург хӀун ду? Цхьа асар доцуш вуьсур вац хьо, ахь гергарло лелош долуш волу накъостегара, бах цо. Нагахь санна, и диканиг валахь, цуьнгара цхьа дика хӀума хьала вагӀа Ӏемар ду хьуна. Нагахь санна, и вон валахь, цуьнгара цхьа вон хӀума ца Ӏемаш вуьсур вац хьо бохург ду иза. ХӀара вайн пайхамар, صلى الله عليه وسلم, далийна масал ду. Юха тӀаккха масалш даладо хӀокху жайна яздинчо, нагахь санна, ахь гергарло лелош волуш волу стаг, делахь, шен ден-нанна ма дика стаг ву-кх хӀара аьлла вевзаш валахь, цо хьуна ден-нанна муха хила веза Ӏамор ду хьуна, баха цо, ден-нанна дика хила Ӏамор ду хьуна, цо баха. Нагахь санна, гергарлонаш дика дӀатуьйсуш, гергарлонаш лелош валахь, тӀаккха хьуна цо гергарлонаш дӀатийса Ӏамор ду хьуна, гергарло муха лело деза Ӏамор ду хьуна. Нагахь санна, цхьа нехан хьаште хьожуш, нехан гӀуллакхе хьожуш, цхьа нахана даима гӀо деш, и хӀума деш валахь, и хӀума Ӏамор ду хьуна, цо баха. Амма Ӏилма Ӏамош валахь, хьуна Ӏилма довзуьйтур ду хьуна, цо баха. Ӏибадатехь сов волуш кхечаьрга валахь, мелла Ӏибадатехь сов вер ву хьо цуьнца, айхьа цуьнгара дика хӀума Ӏемар ду хьуна бохург ду иза. Амма вониг валахь, والعياذ بالله, Дала лардойла вай цунах, цуьнгара хьо иза цхьа дӀа ца йолуш йолуш хӀума цамгар санна, цо хьо Дала хьарам дина долуш долу хӀуме, Дела реза воцуш долуш долу хӀуме вуьгур ву. Дика накъост хьуна тӀаьхьа луьйр вац иза, я хьуна гӀийбат дийр дац цо, наха хьуна доцург дуьйцучу хенахь хьоьх гӀо доккхур ду цо. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى иза вон накъостий буьйцучу хенахь далийна, хӀара хӀокхахь далийна буьйцуш болуш, хӀокху аятехь буьйцуш берш керста нах бу. Делахь муьлхха цхьа вочу нахе гергарло лелош, юкъа тарлуш ву хӀокху. ХӀун боху хӀокху аятехь? يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. الظالم, ма зуламхо ву-кх иза. ХӀокхахь вуьйцуш керста стаг валахь, муьлхха зуламхо ву иза, цо эр ду, баха, кхана. Ша шен куьйгах цергаш туьйсур ю-кх цо, грызть локти олу оьрсаша. يا ليتني, يا ليت иза таманни ю, таманни бохург ду, цхьа хӀума да дог дагӀар далахь, и далур доцуш, юханехьа хир доцуш хӀума ду иза. Цунна цхьа хӀума деза, но и хир доцу невозможно хӀума ду-кх иза. يا ليتني, пайхамарца некъ лаьцна хилла баларх ша, пайхамарна тӀаьхьаваьзна хилла валарх ша, и пайхамаран некъ хьаллаьцна цу тӀаьхьа вахана хилла валарх ша аьлла хетар ду цунна. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. И вон хьенех, цунах сайн накъост вина ма валара аса аьлла хетар ду цунна вочух. لقد أضلني عن الذكر. الذكر Къуръан ду. ХӀокху динехь долуш долу, Дела хьахош долу, хьо АллахӀ Дала тӀе вуьгуш долу дика хӀума ша дерриге ду иза, и цу хӀуманна тӀера тилавира цо со, баха. بعد إذ جاءني, суна девзинчул тӀаьхьа. وكان الشيطان للإنسان خذولا, баха. ШайтӀа адам даимана тесна дуьту цо. Айя, шайтӀанегара шена цхьа хӀума гӀо хир ду моьттучу, шайтӀано кхана лерахь со хьоьх цӀена ду, суна хьо оьшуш вац эр долуш ду, мел чӀогӀа и шайтӀано бохург деш волчу керста стаге а. Иштта ду шайтӀа, خذول бохург, шеца гергарло лелош верг тесна вуьтуш верг ву иза. Цуьнан кхуно а юьхьӀаьржа хӀоттош верг ву иза. Кхечу аятехь боху: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الأخلاء накъостий бу. Кханалерчу къематденахь вовше мостагӀой хуьлу дӀахӀуьттур бу уьш. Муьлхаш хӀуьттур бу? И накъосталла, и гергарло Делан дуьхьа ца хилларш. И гергарло бусулба динехь ца хилларш, цундела إلا المتقين баха. Делан дуьхьа хилларг, иза даимана дуьсур долуш ду. Дуьненахь хир долуш ду иза, къематденахь хир долуш ду иза. Делан дуьхьа доцуш хилларг, иза хӀокху дуьненахь хедар долуш ду, къематденахь хедар долуш ду. قال أبو الدرداء, Абу Дардаас дуьйцу: من فقه الرجل, баха, адамийн кхетамах, къонахчун кхетамах ду хьуна: مدخله وممشاه وإلفه. Ша цхьана чу воьдуш валахь, я цхьана воьдуш валахь, я цхьаьнца уьйр лоцуш, цхьа гергарло лелош валахь, и ша дерриге хьажа хьожуш, ойла еш, нийса ду те, нийса дац те, мега те, ца мега те, цӀена ду те, дац те аьлла, иштта хила везаш ву хьуна, боху цо. Бусулба стагийн кхетам иштта хила безаш бу, боху цо. ХӀо меттехь, إن شاء الله تعالى, тоуьйтур ду вай, хӀокху тӀехь кхин дийца хӀумаш ду, вай юха гулделча дуьйцур ду. الحمد لله رب العالمين.